अरे भाभी, थाके लसण घणी हारी साल री, अशो कई लाक्यो नी लसण में कायो? ए नानी, अशी लसण सलावा बले खाद कसो टेम टेम थी लाकणो पड़े। थी तो लाको ही कोने, बसे को के थाकी लसण साल री, हैं? अरे भाभी, मारे 1.5 बीघा की लसण वई रखी, पर सब लसण का फाकड़ा उसा वई ग्या ने जमीन पे हुई गी, ने पीरी पीरी पड़ी गी। अरे काले उद्दो बा के वई मूं निंदवा गई थी, तो वणा के लसण कई काम की कोनी। अरे गाम में मूं दो तीन जगा निंदवा गई, थाकी हारी की लसण तो मने कई नी देखी। यूं की की ने मारी लसण के नजर लगाई दोगा थी। काले कारी दोणी लेन टांगू आया। खेत में एक लाकड़ी में दोणी टांगणी पड़ेगा मो। जदीज मारी लसण सही वेगा, नी तो सब थी कड़े बीमारी बढ़ दो ने नजर लगाई ने। अरे भाभी, कोई नजर नजर लगाई री हूं तो। मूं तो पूछी री थाने के थाने अशो लसण में कई लाक्यो। माके लाकावा। माके लसण बीमारी में आई री तो, पोरी लसण नी वी ने, ऐसी नी वी ने। काओ 1.5 बीघा की लसण है मारे ने। कई तो बताओ मो, कई लाकी रया थी, अशो कोई काजू बादाम खवाड़िया लसण थी, जो अशी हऊ नरोगी साल री थाके। ए हगले बरे मो तो नाम नी आवे, ने मूं तो मजाक करी री, कोई नजर नी लागे। ए मारे पीरिया का भाई जी मालूम है, कणा कशी नवी नवी दवाया लाया वी, जो वी लाकी वणा ने। ने माके जीशा मोशर में गया था, तो वी देखी ने आया था वहां लसणा में ने रावा में ने धणा में लाकी रहा था, जो वी नाम ने पता लिखी लाया था, जो माके पीरिया का भाई जी ने पसे वीज दवाया लाकी माके लसण में ने शब में। ए वी माके जीशा आया देख, अणा थी पूछी ले। अणाए मालूम है, नी मालूम वे, तो हांस का मारे पीरिया का भाई जी पूछी लीजे। शांति, ए लाड़ी, कई वाता करी री काय? ए बके नींदजो, आखिरी बार नींदी रा है, कटे हेड़ो मत राखी दीजो। ने बड़ी बड़ी सील वीरिया ने एवरता जाजो, कटे खरी जाया ने पसे पोर हेड़ो वे वापस। अरे काकशा, अरे नींदता नींदता तो कई वार वैया मो, मो दिखाओ थी। मो तो या बताओ के लसण में अशो कई लाक्यो थाने? नी नरोगी साल री, पूरा गाम में लसण पीरी पड़ी गी ने, फाकड़िया वई गी वणा की उसी निसी ने, आड़ी पड़ी गी ने। थाके लसण कई थी साल री, अशो कई लाक्यो? मोई को, तो मारे गोविंदा का पप्पा थी मंगाऊं मूं पसे, जो दवाई थाने मंगाई वी, ने लकाऊं। ए नानी, ए माने तो अणमें जैविक खाद लाक्यो देख, वो आरशा थी नी वणे, वो वारो खाद लकई दियो ने लसण सोपाई दी। ने मने तो इल्ली की ने मोला की दवा भी वो मंडी में मले वा जेरीली नी लाकी मान तो। ए जैविक खाद वाली दवाया आवे, तो वणा दवा को ज माने टंकिया थी स्प्रे करवाई दियो, जो लसण नरोगी है। अरे, यो खाद जो है नी, यो देसी घी को काम करे, लंबा टेम तक लागे यो। यो आपणे मंडिया में मले नी खाद रसायन वारो, वण के मुजू कोनी। थाके पोरी लसण नी वी ने, ऐसी लसण ने हाथ उसा कर दिया। माके लसण देखी ले, पोर तो कम वी थी, पर ऐश और बढ़िया वेगा, नरोगी उबिया पार तक। अरे काकशा, 2 साल वैया मारे लसण नी जमी री बके। ने ऐश कांदे मार तो अंटियारी का रह गया। ने रावो ने गऊं में कई कोनी, गऊं भी मार नाना ना रह गया देखो। अरे खेत में मार तो बिल्कुल अशा, बिल्कुल कतरो ही खाद लाकी दियो नी, तो ही खेत मान नी करियो फसला के बले मार तो। ने थाके फसला देखूं मूं ने मारी फसला ने थाके फसला में तो जमीन आसमान को अंतर है। सही में वो थी, यो जो की रा नी थी, कई की रा, जैविक खाद, ये तो मारे लखाणो पड़ेगा मूं। तो पुरानो घी तो पुरानो वे। अरे, कुण देसी घी खाई रो ज्यादा? कन्ने पुरानो घी खाई रो, के जो लंबा समय तक लागी रो गाय? कण की बात करिया थी? अरे, शांति, हमजाई रिया ता मी तो के जो खाद लाक्यो आपा ने वो देसी घी को काम करे। अरे, अणके ही लाकणो, अणके लसण घणी वगड़ी गई। कशो खाद लाया थी? अरे, बताओ पूरी बात। अरे, मो 6 महीना वी है गांव में सबे केता केता के जैविक खाद लाको ने जैविक का ज भी इल्ली का ने फफूंदनाशक ने चिपको ने सब आवे, वी उपयोग करो। फसला के बले ने मनका के बले लाभदायक है ये चीजा। पर सब रासायनिक खाद ने रासायनिक दवा ने कीटनाशक लाके, आपणे बले भी हानिकारक है वी। अरे, आपी धणा में ने रायड़ा में ने गऊं में लाका ने टमाटर में लाका ने पसे वी टमाटर आपी खावा, जो कतरी बीमारियां वई री। आजकल नाना नाना सोरा के चश्मा लागी गया ने, कशी उम्र में तो शुगर वई जावे ने, बीपिया बढ़ी री है ने, मोटा वई गया, नाना सोरा सोरी कद्दू आरी का वई गया ने। ये सब आपी रासायनिक खाद ने रासायनिक कीटनाशक उपयोग करिया नी, अणको प्रभाव है यो। अरे, अगर आपाए बीमारी मुक्त वेणो है, तो जैविक खेती अपनानी पड़ेगा आपाए। पर मारा सब लोग दांत काढ़े गाम में, ये लसण का गांठिया जमेगा बड़ा बड़ा। ये वतावा लोगा है कि थाका गांठिया ने मारा गांठिया मलाई लो। हाँ पामणा, पोर थाने लसण वगड़ी गई थी तो रासायनिक दवाया ने खाद कतरो लाके तो लसण में, थाकी लसण हदरी थी कई, कीटनाशक दवाया ने काम कीधो तो कई, हैं? नी कीधो नी? तो मारी बात मानी ने एक बार, जैविक खाद और जैविक फफूंदनाशक, मोला की, मच्छर की, सब दवा मले जैविक में। एक बार वणा को उपयोग करो। अरे, आपणी खेती बंजर वेवा थी वंचाओ, ने यो लंबा समय तक काम करे और हानिकारक भी कोनी। एक बार अपनई ने देखो, पामणा मान लो मारी बात एक बार खाली। अरे प्रभुदा, मारे गोविंदा के पप्पा आज ही मोकलू देखो मूं, मो यो बताओ कि ये जैविक खाद ने ये जैविक दवाया मले क्या? पतो तो बताओ माए। अरे, यो तो आपणे डीकणिया में रे नी, प्रकाश जी पाटीदार, डीकणिया वाला रोड पे ज गांव में, तहसील सीतामऊ, जिला मंदसौर। वणा के वहाँ जैविक खाद ने जैविक प्रोडक्ट सब मल रिया है। फफूंद ने, इल्ली ने, चिपको ने, मोला मच्छर की ने, सब जैविक में दवाई उपलब्ध है वणा के पा। वणा का नंबर भी नीचे मु दे दूंगा, वणा थी संपर्क करो थी। ने जैविक अपनाओ ने खेत बंजर वेवा थी वंचाओ। खाली एक बार अपनाओ, लंबा समय तक काम करेगा यो। फिर थी भूलवा कोनी कि जैविक कई वे। अपनावा में टेम लागी सके, अपनावा में नयोपन वी सके, पर अपनाया बाद आप छोड़वा कोनी फिर। अरे, मु अबार फोन लगाऊं। हेलो, ओ गोविंदा भाई जी बोल रिया है के? अरे, आज ही डीकणिया प्रकाश जी पाटीदार के पास जाई ने जैविक खाद ने आपणे लसण पीरी पड़ री जो उनकी दवा लीना हो जैविक वाली। दूसरी लाजो मत, वे रसायन वाली साली भी मत लाजो, जैविक लाओ आपणे तो। हाँ, प्रभुदा ने लाकी अणा के लसण बड़ी बड़ी वीगी ने बढ़िया घंटे साल री अणा के। हाँ, आज ही लाओ, काल लाका।